Hoa here mā, māuruuru faʻahou ā tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tō tātou ā fārerei-faʻahou-raʻa, nō te mea, nā roto hoʻi ia te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa māuruuruhia te Atua nā mua roa. ʻO ia tē ʻāmui atoʻa mai tātou i teie nei poʻipoʻi nei, nō teie hoʻi ia tuatāpaparaʻa, nō te faʻaʻiteraʻa i te hohonuraʻa mau o tāna ra mau parau atoʻa. ʻOutou atoʻa tē hōroʻa mai nei tō ʻoutou taime, nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei mau tuatāpaparaʻa, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. Tē haʻamāuruuru nei mātou pāʻatoʻa ia ʻoutou, te ʻorometua Manate, tae noa atu te taeaʻe Tioti Voisunai, tae noa atu te taeaʻe Mauna, ia ʻoutou pāʻatoʻa, ʻo tē ʻāpeʻe tāmau mai nei i teie nei tuatāpaparaʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, te mau Tuhaʻa Pae mā, ʻUhiwa mā, Raro Mataʻi mā, Tuamotu mā, e Niʻa Mataʻi nei, tae noa atu i rāpae au aʻe ia Pōrīnetia. ʻOutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou, tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Hou rā tātou haere atu i mua, fāriʻi mai tātou te ʻorometua, te ʻorometua Manate. ʻIa ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī, nō te mea tē vai faʻahou ra ia tā tātou tuhaʻa parau ʻāpī faʻahou nō te tuatāpaparaʻa i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru, ʻorometua. E parau ʻoaʻoa ia nō te poʻipoʻi, māmī Ana, i roto noa hoʻi ia tātou i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, e tē rave faʻahou ā tātou i te hiʻoraʻa mai tātou i te parau nō teie ia tumu parau faʻahiahia nā tātou. ʻIa ora ia ʻoe, ʻia ora atoʻa ia Mauna, tae noa atu Tioti, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei tā tātou fānaʻoraʻa. ʻIa riro te reira ei taime faʻahiahia nō tātou, taime fātata atu ai tātou i te pae ʻāvae o Ietu, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Taeaʻe Tioti, ʻia ora na atoʻa ʻoe, mea manihi mai. ʻOutou atoʻa, tei roto i te fare tūturaʻa mai, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, i niʻa ānei tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, i roto ānei i te pereʻoʻo o terā vāhi e terā vāhi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, nā roto i teie nei fārereiraʻa nō tātou tātaʻitahi. E hou tātou haere atu i mua, e faʻaoti atu ia vau tō tātou pureraʻa. E tō mātou Atua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi i teie nei mahana ʻāpī, tā ʻoe i haʻafānaʻo ia mātou, nā roto hoʻi te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau. Māuruuru nō te mea ʻua hōroʻa mai ia ʻoe i te tahi aho ʻāpī nō mātou. ʻIa nehenehe ā mātou ʻia ʻāparau ia ʻoe i teie nei poʻipoʻi. ʻIa nehenehe te tahi māʻa vārua nā mātou, e ʻia tupu te reira i roto i tō mātou nei ʻāʻau, i te mau mahana atoʻa o tō mātou nei oraraʻa pae vārua. Te Atua, haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe tō mātou ʻorometua, tei ʻāmui mai, tae noa atu te mau taeaʻe Tioti, e tae noa atu tō mātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna Voisunai, nō te ʻāmuiraʻa i roto i teie nei tuatāpaparaʻa parau nā ʻoe. Mai ia ʻoe te itoito ia mātou, ʻia nehenehe ā te mau taʻata ʻia faʻaroʻo faʻahou mai i tā ʻoe ra mau parau, ʻoia hoʻi tā ʻoe ra ture, nō te mea mea faufaʻa nō mātou te reira ʻia ora mātou i roto, ʻia ʻore mātou ʻia ʻite i te tahi atu ā mau fifi atoʻa e tupu mai i roto paʻi ia mātou. Nō reira tō mātou Atua, tō mātou Atua Iehova ē, tara mai tā mātou pure. Tāmā ʻoe tā mātou nei mau ʻino, tā mātou nei mau hara, i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. Te Exodo, tā tātou hoʻi ia parau ʻōmuaraʻa nō teie toata, Tiurai, ʻĀtete, Tetepa 2025. E teie hepetoma e tuatāpapa mai ia tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa vaʻu, tā tātou ia e ʻāparau mai i teie nei mahana. Tumu parau rahi nō teie hepetoma, te faufaʻa i Tinai. E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia Exodo i te pene 19, ʻīrava 4 e tae atu i te 6. Tē nā ʻō ra ē, ʻua ʻite ʻoutou tāʻu i rave i ʻAifiti ra. ʻUa maraʻa ʻoutou iāʻu nā niʻa i te pererau ʻāeto ra, e ʻua hōpoi mai ia ʻoutou i ʻō nei iāʻu iho nei. E tēnā na, ʻia faʻaroʻo mau mai ʻoutou i tāʻu reo, e ʻia haʻapaʻo māite i tāʻu ra faufaʻa, e riro ia ʻoutou ei taoʻa here rahi nāʻu i te mau taʻata atoʻa ra. Nōʻu noa iho hoʻi tō te ao atoʻa nei, e riro ā ʻoutou ei pātireia tahuʻa anaʻe nāʻu, ei nūnaʻa moʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua i teie nei ʻīrava tā tātou i tuatāpapa iho nei. ʻOrometua, e ani ra vau iā ʻoe, nehenehe ā ʻoe e haʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai i nā mahana aʻe nei, tae roa mai i teie mahana hoʻi ïa haʻapiʻiraʻa ʻāpī faʻahou nā tātou. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. E, mai te ʻōmuaraʻa, ʻua hiʻo mai tātou te parau ïa nō te tiʻaraʻa o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻo tei tāpae i mua i teie nei mouʻa ʻo Tīnai, e te mea ïa tā tātou e hiʻo atoʻa mai, tōna ïa faʻaineineraʻa, faʻaineineraʻa i te aha, faʻaineineraʻa i te noaʻaraʻa mai i te taoʻa faufaʻa rahi roa, tā te Atua i faʻaineine, i arataʻi iā rātou i niʻa, nehenehe ʻoia ʻia ʻite i te reira, ā? E nō reira, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou te raveraʻa, ā? E ʻua ʻē, noa atu paʻi ē, ʻua faʻaineine te Atua i te taoʻa nō ʻĪteraʻera. ʻUa rave atoʻa ra te Atua i terā ïa faʻaineineraʻa, nō ʻoe, nōʻu, nō te taʻata tātaʻitahi, mai iā ʻĪteraʻera. ʻUa hōroʻa atoʻa te Atua i te tahi mau faʻanahoraʻa, nāhea ʻoutou i faʻaineine iā ʻoutou, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia noaʻa mai i teie nei taoʻa faufaʻa rahi roa. E ʻua tae atoʻa tātou i te taime ʻa parau ai tātou te parau ïa nō teie nei ture 10, tā te Atua i pūpū iho nei i roto i te rima o Mōte, nō te faʻaʻite, haʻapiʻi, e nō te faʻahaʻamanaʻo i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i rave. E te ʻite nei tātou ē, nō terā mau ʻohipa tā te Atua i rave, nō te faʻaʻiteraʻa iā tātou ē, e Atua aroha mau hoʻi tō tātou. E ʻere nō terā mau ture e ora ai tātou, nō terā rā aroha, nō terā faʻaroʻo tō ʻoe, nō terā auraroraʻa i tō ʻoe. Nō reira, te ture, ʻua riro ïa te ture ei pāhonoraʻa i terā aroha faito ʻore tā te Atua i te taʻata nei. Nō reira, nō tātou i teie mahana, ʻua riro te ture ei aha, ei pāruruaraʻa iā tātou, i roto i tō tātou ʻātiraʻa, i roto i terā ʻātiraʻa tātou e te Atua, e tae noa atu i terā ʻātiraʻa tātou e tō tātou mau taʻata tupu. Hinaʻaro te Atua ʻia nehenehe tō tātou ʻātiraʻa ʻia maitaʻi. Hinaʻaro te Atua ʻia tāfifi ʻore i tō tātou mau ʻātiraʻa, ē? E tae noa atu ʻia ʻitehia te faʻatura i roto, ē? I roto i terā mau ʻātiraʻa. Nō reira, nā teie ïa mau auraroraʻa e nehenehe ai tō tātou nei oraraʻa ʻia maitaʻi mai. E ʻere rā te parau nō te ora mure ʻore. Te ora mure ʻore, mea nā roto ïa i tō tātou aha, tō tātou ïa tiʻaturiraʻa pāpū, mea nā roto i tō tātou faʻaroʻoraʻa i te Atua. E nāhea tātou e nehenehe e rave ai i teie mau tāpeʻapeʻaraʻa i roto i tō tātou nei ʻātiraʻa, mea nā roto ïa i te auraroraʻa i taua mau ture ra. Nō reira, eʻita te ture e faʻaora iā tātou. Tā te ture ʻohipa e rave, maoti rā, i te arataʻiraʻa iā tātou i te taʻata faʻaora. Ē? Nō reira, nā te reira atoʻa e haʻapāpū iā tātou ē, te ture a te Atua, ʻia nehenehe tō tātou ʻāʻau ʻia maitaʻi noa, ʻia tāpeʻa mai tātou i te tahi oraraʻa maitataʻi, ʻia ʻore tātou e topa i roto i te fifi, ʻia ʻore tātou e fifi rahi i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, te faʻaʻohipa ra te Atua i tōna here, tōna aroha, i roto iā tātou tātaʻitahi, i roto i tō tātou ʻāʻau. Nō reira, ʻua riro te ture, mai tei faʻahitihia inanahi nei nā tō tātou taeaʻe a Tioti, mai te tahi hiʻo maitaʻi roa, nāna ïa e faʻaʻite iā tātou i te vāhi ʻino, i te vāhi e au ʻia tātaʻihia, e au ïa iā tātou ʻia tiʻaoro i tō tātou Faʻaora, ia Ietu Metia, ʻia nehenehe ʻoia e faʻatupu i terā tauiraʻa i roto i tō tātou nei ʻāʻau. Nō reira, terā ïa te tahi mau haʻamanaʻoraʻa nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, terā mau mahana i maʻiri aʻe nei, e nā tātou ïa e tuatāpapa faʻahou i te tumu parau ʻāpī nō teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua. E haere ā tāua i mua, nō te mea ʻaita te taeaʻe Tioti e faʻaroʻo faʻahou mai ra. Tā tātou tumu parau teie poʻipoʻi, te mau ʻohipa taʻa ʻē o te ture a te Atua. Tē faʻaʻite mai ra te ture a te Atua te huru o te Atua. ʻO vai ʻoia? Tē nā ʻō ra hoʻi ē, tē haʻapāpū atoʻa nei ʻo Pauro ē, e mea moʻa hoʻi te ture, e mea moʻa hoʻi te parau, e te hapa ʻore, e te maitaʻi. E aha te manaʻo? Nō te mea i ʻō nei, tē nā ʻō atoʻa ra i ʻō nei, ʻorometua, te mau ʻohipa, tē vai atoʻa ra te mau ʻohipa taʻa ʻē atu ā te mau ture, nō te mea mea rahi te mau ʻīrava faʻahororaʻa i ʻō nei. E aha te manaʻo nō ʻoe? E, ʻoia nei, ā? Māuruuru maitaʻi. Mea rahi hoʻi te mau arataʻiraʻa i te parau nō te ture. E tē ʻite nei tātou ē, ʻa tahi roa, te ture, e tauturu ʻōna ia tātou, ʻia ʻore tātou e topa i roto i te fifi, te hara. Te ture, mai te mea ra ē, nāna atoʻa e faʻaʻite ia tātou ē, ʻua hara tātou. E ʻua hara te taʻata nei. E tei roto te taʻata nei i te ʻereraʻa ʻoia i te parautiʻa nō niʻa mai te raʻi. E te ture, e faʻaʻite atoʻa ʻōna ia tātou ē, e au ia ʻoe ʻia tātarahapa. Nō reira, tē ʻite nei tātou ē, tē faʻaʻohipa nei te ture i roto i tō tātou oraraʻa, mai tā tātou i ʻite nei inanahi nei, mai te tahi hiʻo. Nāna ia e faʻaʻite ia tātou ē, tē ʻere ra tātou i terā vāhi. Tē fifi nei tātou i terā vāhi. Tē hiaʻai nei ʻoe i te tahi atu, i te tahi taote rahi, nō te rapaʻau ia ʻoe i terā fifi tō ʻoe i terā vāhi. Nō reira, terā ia te ʻohipa tā te ture, te ture e faʻaʻite ʻōna ia tātou ē, ʻua hara tātou i terā vāhi. E te ture atoʻa, ʻua riro atoʻa ʻōna ei aha, ei arataʻi ia tātou i te pae morare. Nō te mea, nā te ture e haʻapiʻi ia tātou i te hinaʻaro rahi o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa tātaʻitahi. Nō reira ʻoia i haʻamau ai te tahi mau haʻatureraʻa, haʻatureraʻa maitaʻi, haʻatureraʻa parautiʻa, nō te tahi oraraʻa i te pae tōtiare nei, ʻaore rā i roto i tō tātou oraraʻa tātaʻitahi. Nō, tē ʻite ra tātou ē, nāna atoʻa e riro mai, mai te tahi taʻata pāruru ia tātou i mua i te aro o te mau faʻanahoraʻa atoʻa e ʻitehia nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō te tāpeʻapeʻa i te aha, nō te tāpeʻapeʻa i te hau, tāpeʻa atoʻa i te parautiʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa tōtaiete. Auaʻe taua ture ra, auaʻe taua ture ra. ʻAhiri ʻaita, ʻUa rave, ʻua rave, nā hea puna, ʻua rave ʻino roa ia te taʻata i te mau ʻohipa atoʻa i roto i teie nei ao. Auaʻe rā teie ture a te Atua i faʻaʻite ia tātou ē, te tahi mau faʻanahoraʻa māramarama. E te tahi atoʻa mau parau tāʻu e nehenehe e tuʻu atoʻa atu i mua i tō tātou aro. Te ture, ʻua riro paʻi te ture nō tātou ei mōihaʻa atoʻa nō tātou, nō te faʻaineineraʻa i te hoʻiraʻa mai o Ietu. Nō te aha? Nō te mea, nā teie mau ture e faʻaitoito nei ia tātou, e faʻaitoito atoʻa nei ia tātou ē, ʻo te Atua Ietu Metia anaʻe tē nehenehe e aha, e rave i tō tātou nei tiʻaraʻa taʻata hara. ʻIa nehenehe tātou ʻia riro mai ei taʻata upoʻotiʻa, ei taʻata ʻo tei noaʻa ia tātou i te ora mure ʻore. Nā te reira e faʻaʻite ia tātou ē, tō te Atua ia arataʻiraʻa mai ia tātou, te faufaʻa ia o tā tātou e tuatāpapa iho nei, te faufaʻa tā te Atua e hinaʻaro e tuʻu i roto i te rima o te taʻata nei. E mea faʻahiahia te reira mau manaʻo, Māmī Ana, nō te aha? ʻO vai paʻi te taʻata nei i haʻamanaʻo ai te Atua ia tātou? Mea nā roto i te mau rāveʻa, mea nā roto ia tō te māʻitiraʻa i te Atua i te taʻata nei. ʻAore rā e parau tātou ē, ʻua rave te Atua i te hōʻē taʻata hara, nō te faʻariro iāna ei taʻata maitaʻi roa i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e manaʻo mai te Atua, te Atua anaʻe hoʻi tei rave i tāna hinaʻaro, i roto i tōna tau, i roto i tōna hinaʻaro ʻia rave ʻoia i te mea maitaʻi nōna, e nō tātou i teie mahana. Nō reira, te ture a te Atua mai tāʻu e faʻahiti iho nei, ʻia au te pāpaʻiraʻa a Paulo, mea moʻa te ture, e parautiʻa tō te ture, e nātura maitaʻi te ture a te Atua. Ā? E nō reira, nā roto i te reira mau faʻanahoraʻa, tē tītau ra te Atua ia tātou ʻia aha, ʻia auraro tātou i te tahi mau faʻanahoraʻa, mai tā teie mau ture e hōroʻahia mai. ʻIa aha, nō te faʻaora ia tātou, nō te faʻaʻiteraʻa i tō tātou here i te Atua. Mai tā tātou i tuatāpapa iho nei, inanahi nei, Ioane i te pene 14, ʻīrava 15, hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Nō reira, teie ture, e arataʻi ʻoia, mai te tahi pūai rahi, mai te tahi mana rahi teie ture, nō te arataʻi ia tātou i te pae ʻāvae o Ietu. E arataʻi ʻoia i teie ture i te taʻata hara, ʻia nehenehe ʻoia ʻia ʻite tē vai ra hōʻē faʻaora ia Ietu, e nō te mea e taʻata hara vau, e utuʻa pohe tōʻu, nō te mea rā, ʻua riro mai Ietu ei faʻaora nōʻu, e hōroʻa ia vau i tōʻu nei tiʻaturiraʻa ia Ietu Metia. Pohe noa atu vau, pohe noa atu vau, te ora mure ʻore rā, e noaʻa ia ia tātou, maoti rā ʻia rave tātou, ʻia tuʻu tātou i tō tātou nei, i roto i tō tātou ʻāʻau, i te mana hope, i te parau faʻaau a te Atua, i roto i tō tātou ʻāʻau. E te mau mahana atoʻa, i te mau mahana atoʻa, e faʻatupu te Atua i tōna hinaʻaro i roto i tō ʻoe ʻāʻau, mai te peu e fāriʻi ʻoe iāna. Nā te Atua e aha, e tauturu iā ʻoe. Nā te Atua e arataʻi iā ʻoe i te auraro, e i te rave i taua ture ra, e faʻaora noa, e tauturu ra ia i roto i tō ʻoe oraraʻa i pīhaʻi iho iā Ietu. Nō te mea, te taoʻa hōroʻa tā te Atua e hōroʻa nō ʻoe te taʻata nei, ʻo te ora mure ʻore ia, nā roto ia iāna, nā roto iā Ietu. Terā rā, ʻaita ʻo Ietu hinaʻaro noa ʻia ora noa ʻo tātou, ʻia ʻite atoʻa ra tātou ē, e haʻamau ā te huru o te oraraʻa moʻa i pīhaʻi iho iāna. Nō reira ʻo Roma i te pene 7, mai tā ʻoe i taiʻo iho nei, ʻa rave nei. Terā ia ture, te ture moʻa, te ture parautiʻa, e te maitaʻi. E, terā rā, te maitaʻi i mua i te Atua, Mami Ana, ʻia ʻite ʻoia i tāna mau tamariʻi i te ora, te oraraʻa maitataʻi, nā roto ia i te faʻanahoraʻa i tōna oraraʻa, e ʻo tei niuhia i roto i te parau nō te faʻaturaraʻa, te parau nō te arofaraʻa, te hereraʻa, te ʻoaʻoaraʻa. Nō te mea, terā te ture tā te Atua i faʻaʻite nō tātou. Te ture o te arofa, terā ia, e arofa ʻoe i tō Atua ra, mā tō ʻāʻau, mā tō pūai, e mā tō manaʻo atoʻa, ʻa tahi ia ture, e te vai atoʻa ra te piti o te ture, o te ture rahi atoʻa atu, mai te mātāmua mai ā, ʻia arofa ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu. Tē ʻite ra tāua ē, i roto i teie nei parau, te ture a te Atua, ʻua rau te mau faʻanahoraʻa, ē? ʻUa rau te mau faʻanahoraʻa. Terā rā, tē faʻaʻite nei, ē? Tē haʻamanaʻo nei te Atua iā tātou, nā roto i te pāpaʻiraʻa a Paulo, te ture mea maitaʻi ʻōna, mea moʻa, mea parautiʻa, e tē faʻaʻite atoʻa nei te ture iā tātou ē, tō tātou fifi, ē, te fifi o te taʻata nō te auraro atu iāna, terā rā, hinaʻaro te Atua e faʻaʻite iāʻu tae noa atu iā tātou pāʻatoʻa. Hinaʻaro ʻoutou e auraro ʻoutou i tāʻu nei ture, hōʻē noa ʻohipa, ʻia haere tātou iāna. Ē, tē tītau manihini nei te Atua iā tātou pāʻatoʻa. Te mau taime atoʻa, ʻia haere mai tātou iāna ra. E nāʻu ʻoutou e faʻaora. Nāʻu ʻoutou e faʻaora. Mai te peu ē tē teimaha rahi nei ʻoutou i te hopoiʻa, e te fifi rahi. Haere mai, haere, haere mai, haere. E, tē tītau manihini nei te Atua iā tātou, ʻia haere tātou, ʻia fātata tātou iāna. Tē ʻite nei tātou e Mami Ana, e ʻere nā tā tātou mau ʻaravihi e maitaʻi ai tātou, e ʻere nā tā tātou mau ʻite, ʻaore rā, te mau mea e noaʻahia mai, tā tātou ānei faufaʻa, tā tātou ānei moni, ʻaita, ʻaita roa atu. Tē tītau ra te Atua iā tātou, nā roto iā Ietu Metia, ʻia haere tātou iāna. ʻO tei parau atoʻahia ē, ʻo vau te ʻeʻa, te parau mau e te ora. Nō reira, te Ture ʻAhuru, nō te faʻahaʻamanaʻo noa iā tātou ē, terā te ʻeʻa. Teie te taʻata e nehenehe e faʻaora iā ʻoe. ʻEita ʻoe e nehenehe e faʻaora iā ʻoe iho. Nō reira, haʻamaitaʻi tātou i te Atua nā te ture tā te Atua i hōroʻa mai, nō te arataʻi iā tātou i te vāhi pāpū, i te vāhi maitaʻi o te ora mure ʻore. Terā riʻi ia te tahi manaʻo, Mami Ana, pāhonoraʻa i tā ʻoe uiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Te ture, nā hea teie mau parau e tauturu ai iā tātou, ʻia māramarama i te ʻohipa faufaʻa rahi o te ture. Noa atu ā e, noa atu ʻoia e nehenehe e faʻaora iā tātou. Te mea ra e hinaʻarohia e ʻorometua, e taiʻo roa mai tāua, te ture ʻo te hōʻē atoʻa ia tāpaʻo faʻaʻite, ʻo Ietu mau teie. ʻO te faʻaora i tā tātou mau hara, ʻo te taui i tō tātou nei oraraʻa. E tē arataʻi ra ʻoia iā tātou mai te hōʻē tīaʻi pāpū nō tātou i teie mahana atoʻa. I roto i te Iatōpa, Iatōpo i te pene 1, ʻīrava 23 e tae atu i te 25, e taiʻo atu vau teie ʻīrava, ʻorometua, e muri iho e ui atu ia vau hōʻē uiraʻa. ʻO te taʻata hoʻi i faʻaroʻo noa i te parau, e ʻaore ʻoia i rave, e au ʻoia i te taʻata e hiʻo noa i tōna iho mata i roto i te hiʻo ra. E tē hiʻo ra hoʻi ʻoia iāna iho, e haere atu ra. Atoʻa. I roto i 20, 21. 22. E 23. E hiʻo atu ra hoʻi ʻoia iāna iho, e haere atu ra, ʻaramoʻe noa iho ra tōna huru, tōna huru iāna iho i reira. 25. ʻO te hiʻo ra i roto i te ture tiʻa roa o te tiʻamāraʻa, mai te tāmau maite, Nō te mea, e ʻere ʻoia i te taʻata e moʻina noa te parau ʻia faʻaroʻo, e taʻata rave rā ʻoia i taua ʻohipa ra, e haʻamaitaʻihia ia, e ʻoia ʻo tāna e rave ra. E aha paʻi te tumu teie ture e faʻaʻite noa mai iā tātou ē, ʻua riro atoʻa paʻi tātou ē, tē faʻahōhoʻa noa mai ra paʻi iā tātou i roto i te hōʻē hiʻo, nō te ʻiteraʻa tātou ē, te ture, e parau mau hoʻi te ture, e ʻore roa tātou e nehenehe e ʻape i te reira, e ʻere ānei, e ʻorometua? Ā? Mea parau mau hoʻi te parau tā ʻoe e parau nei, ā? Nō te mea, ʻia ʻite nei tātou i roto paʻi i teie nei tātararaʻa a Iatopa, ā? Te taʻata teie nō Ietu Metia. Tē ʻite nei tātou ē, e ʻere i roto noa i te faʻaroʻoraʻa, ʻaore rā i roto i te taiʻoraʻa i te parau a te Atua, ma te ʻore rā tātou e faʻaʻohipa te reira, ā? Mai te tahi taʻata ʻo tē hiʻo ra ʻoia iāna iho i roto i te tahi hiʻo, tē ʻite nei ʻoia i tōna hōhoʻa, terā rā, ʻaita i maoro roa, tē moʻe atu nei ʻoia i te mea tāna i hiʻo i terā poʻipoʻi ra. Nō reira, nō tātou i teie mahana. I teie mahana, ʻia taiʻo ana tātou i te parau a te Atua, tē vai ra paʻi te, e ʻere ka taiʻoraʻa noa, Māmī Ana. Te tuatāpaparaʻa. Ā? ʻIa tuatāpapa tātou. ʻIa, nā hea parau na, ʻia tītau, ʻia faʻahohonu ā tātou i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. ʻO tei piʻi-atoʻa-hia ia nā Iatopa, ʻo te ture maitaʻi roa ia. Ā? Te ture tei arataʻi iā ʻoe i roto i te tiʻaraʻa tiʻamāraʻa. Ā? E ʻo tei faʻaʻohipa atoʻa te reira i roto i tō tātou ʻāʻau. Mea nā roto rā tātou i te aha? Nā roto i te tītauraʻa i te mau taime atoʻa. I roto i terā faʻanahoraʻa, tuatāpapa hohonu tātou i te parau a te Atua. E ʻite tātou i te taʻaʻēraʻa, Māmī Ana. E ʻere i roto noa i te taiʻoraʻa māmā noa, ʻaore rā, taiʻo noa mai terā te parau a te Atua. I roto rā terā manaʻo hohonu mau. E hiʻo ātea ra tātou i te heheuraʻa i te parau a te Atua. E riro tātou e aha? E riro te Atua i teie, ā. Tē hinaʻaro nei ʻoe, tuatāpapa hohonu roa ʻoe i tāʻu parau. E nō reira, e faʻaʻite atu vau iā ʻoe i te mea tā ʻoe i taiʻo nei. Tē taʻa ra iā ʻoe, Māmī Ana, te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, mai tā tātou hoʻi e rave nei i te mau taime atoʻa, i te mau mahana atoʻa. ʻIa haʻapaʻo, ʻia haere ā tātou i te pureraʻa i te mahana Tāpati, ē. Tē vai ra paʻi terā tuhaʻa mātāmua o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, e reira ia te mau piahi atoʻa e hōroʻa ai tō rātou manaʻo. Nō te mea ʻua tuatāpapa rātou i te roaraʻa o te hepetoma. ʻIa tae te mahana Tāpati, e reira ʻoia e faʻaʻite ai, e faʻaitoito ai, e patu ai tātou tātaʻitahi i tō tātou māramarama, i te mea tā te Atua i haʻapiʻi iā tātou. ʻIa tae ana te taime e taiʻoraʻa parau tā tātou, mea nā roto noa i te taiʻoraʻa parau, terā rā, i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻua hā tātou i te parau a te Atua. Nō te mea ʻua faʻaineine ātea tātou i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻōhie noa nō tātou ʻia aha, ʻia māramarama, e aha te mea i parauhia, e aha te manaʻo i muri mai i te reira, teie ʻīrava. Tē ʻite ra tāua te taʻaʻēraʻa i roto i te parau nō te taiʻoraʻa i te parau a te Atua, e te tuatāpapa, te heheuraʻa i te parau a te Atua. Nā te reira e haʻapāpū iā tātou, e te faʻaʻite iā tātou ē, teie taʻata, e aha, ʻua faʻaʻohipa ʻōna i te parau a te Atua i roto i tō tātou nei, i roto i tōna oraraʻa. E ʻere te taiʻoraʻa māramarama noa, ʻaita, faʻaʻohipa roa rā. Nō reira, ʻaita te Atua e tītau ra iā tātou ʻia taiʻo māramarama tātou, ʻaore rā, ʻia tātara. ʻIa tātara huʻahuʻa tātou i te parau a te Atua. ʻO te mea rā, nā teie parau a te Atua e aha, e faʻaʻohipa nei i roto i tō tātou oraraʻa. E te mea ia tā Iatopo e faʻahiti nei nō tātou i teie mahana. E ʻere te taiʻo-noa-raʻa i te parau a te Atua, nō te faʻaʻohipa rā i te parau a te Atua. Nō reira, te mau feiā atoʻa te aha, ʻo tē tūtau tō rātou nei hiʻo, i tō rātou ʻiteraʻa i te parau a te Atua, terā ia parau, parau moʻa, ā, te ture moʻa, e ture teie, nō te arataʻi iā ʻoe i te tiʻamāraʻa. Nō reira, Māmī Ana, ʻia ʻite nei tātou, teie ture, e faʻaitoitoraʻa iā tātou, nō tō tātou ʻereraʻa, nō tā tātou mau hara atoʻa, e faʻatupu te ture a te Atua, te parau a te Atua, e aha, e mōrī arataʻiraʻa ia iā tātou. Mai tā Taramo e parau ra i roto i te Taramo 119, e? ʻUa riro te parau a te Atua e aha, ʻei tiʻarama, e? ʻEi mōrī tūrama i tō tātou mau haereʻa. Nō reira, ʻaita te Atua i faʻaʻere noa aʻe iā tātou i te parau mure ʻore. ʻUa arataʻi te Atua mai te ʻōmuaraʻa e tae roa mai i teie mahana. Te faʻahiahiaraʻa o tāna parau. Terā rā, i te tahi pae, tē vai ra te tahi merahi ʻino roa. Hinaʻaro ʻoia ʻia taiʻo tātou i te parau a te Atua, nō te aha? Nō te haʻavā, nō te vāvāhi te tahi, te tahi. ʻAita rā te Atua i nā reira ra. Hinaʻaro te Atua e ʻāfaʻi mai te tahi vārua taʻa ʻē i roto i te parau a te Atua, i roto i te mau ʻohipa o tā tātou e rave nei. Nō te mea rave rahi mau ʻohipa e ʻitehia ra i roto i tō tātou nei oraraʻa. E aha tō tātou huru? E aha tō tātou huru? Tē ʻiriā nei tātou, tē riri nei tātou i roto i te mau raveraʻa o te taʻata. Tē tītau ra te Atua ʻia aha tātou? ʻIa nehenehe tātou ʻia taiʻo i te parau a te Atua, nā te parau a te Atua e faʻariro iā ʻoe ʻei aha, ʻei taʻata tiʻamā, ʻei taʻata ʻaita tōna e fifi noa aʻe i roto i tōna pō. Noa atu tē vai ra te fifi, terā rā ʻaita ʻōna e haʻapeʻapeʻa noa aʻe i tōna feruriraʻa, nō te mea, nō te ʻohipa ʻino i ravehia i niʻa iho iāna. Nō reira, tē tītau ra te Atua, tē piʻi ra te Atua Ietu Metia iā tātou ʻia aha? ʻIa pārahi noa tātou i niʻa iho iāna. Nō te mea ʻua ʻite te Atua ē, ʻia pārahi noa tātou i niʻa iho iāna, rave rahi mau taʻata nā rāpae e māʻinoʻino iā tātou, terā rā tē parau ra te Atua ē, ʻo vau tō Atua ra ʻo Iehova, nāʻu i faʻaora iā ʻoe. Ia ʻoe haʻapeʻapeʻa terā mau feiā, terā mau feiā faʻaʻino mai iā ʻoe. Haʻapeʻapeʻa rā ʻoe i tō ʻoe parau i niʻa iho iāʻu. E terā te mea e faʻahiahia roa nō ʻoe i teie mahana. Nō te mea, te parau a te Atua, eʻita te Atua e haʻavā te taʻata. Eʻita te Atua e haere mai nō te faʻaʻino i te taʻata tātaʻitahi. ʻUa haere mai rā ʻōna nō te faʻaʻite i tōna here, e te mea maitaʻi tāna e hinaʻaro, hinaʻaro ʻia ora te taʻata tātaʻitahi. Nō reira, e riro tātou e aha, e faʻariro ai te parau a te Atua ʻei parau tiʻamā, parau tiʻamā i roto i tō tātou oraraʻa tātaʻitahi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻua tae atoʻa hoʻi tātou i te hopeʻa o tā tāua tuatāpaparaʻa, faʻaoti atu vau i tō tāua pureraʻa, tātou pureraʻa. Māuruuru e tō mātou Atua i teie nei mau ture tā ʻoe e haʻapiʻi mai ra e haʻamāramarama iā mātou tātaʻitahi. ʻEiaha noa nō mātou anaʻe, tā tō mātou taʻata atoʻa rā e faʻaroʻo mai ra i teie nei mau parau atoʻa o tā mātou e tuatāpapa nei, te mau mahana atoʻa o tō mātou nei oraraʻa. Te Atua, ʻia ʻite atoʻa rātou te ture, mea faufaʻa te ture. ʻUa riro teie ture e haʻapiʻi ai tātou ē, tē vai ra te ʻino i mua iā tātou. E au iā mātou ʻia tātaʻi i te reira i te mau mahana atoʻa o tō mātou nei oraraʻa. Pae vārua e tae noa atu i te pae tino. Nō reira tō mātou Atua, e māuruuru faʻahou. Māuruuru faʻahou i teie nei mau ture tā ʻoe e vaiiho mai iā mātou, e tauturu ra iā mātou i roto i tō mātou oraraʻa ʻutuāfare, e tō mātou oraraʻa i tō mātou nei mau taʻata tupu. Nō reira tō mātou Fatu, terā mai tā mātou pure. I te iʻoa moʻa o Ietu Metia. ʻĀmene.